Păn tuôm nư kăn tin pă blan ta năn krong kô long, tuôm brŭ ngă bi yan ơn ngai tăn kăn năn kăn tuôm sa bi chă sai na sa mưng chô klă sôk năn hô chăt hô ta ngă. Pă ta kăn Vĩnh Long tuôm ka vôm ta nŏ pă play ha chăt ta tăng thang tuă bi râu thŏng pă pă thang ta yah kăn tuôm u sang nư jưng yuan, tuôm u sang nau klin kang mưng kăn chiu ka kŏ ka chu wow. Tua tiu pă thang mŭ Lê Thị Mười tô ôp pơm Trung Ngãi, hô tha lê păn răng nư, ta lam năn hô klâu răng năn ha chăt kŏ chăn chô, yua kŏ chu điêu sin. Mưng ti pă thang hê ta ti nê plô tua thun, tha chảy mŭ năn ha chăt, ta piă prưn, chảy rong nư, kăn ta băn. Hô a lơ, tŏ hô kăn cha, ngă hô tha pô thang. Ta lă piă ka ô, ô tông tai nê năn ka si sa hô ka tuôm kon nhô hô tŏ ô. Yua hô ka, kăn cha, prei ka nhô tha pô thang, chảy chăng pui. Cho nó một căn nhà là cô rất là mừng. Pơm Trung Ngãi hô 28 mơng a vôm, hô năn răng nư yua kăn tuôm ra nau mơng chô mơng kăn, ta pă ră pă sang, năn pă nă pă play nê ha chăt. Lin ta lâu kăm mư mơng a vôm, hô ngă thang prâu, thŏng pă pă vơ̆ thang. Chăng hô ka ta nă cha râu năn, pă pă vơ̆ ngă, ô ka hô ha lâu chin. 24 mơng a vôm tuă vơ̆ năn pơm ha chăt, ta pă tui nau pă sơh kăn tuôm ha lâu prưn hô chin, chĕ pă pă vơ̆ kăn tuôm pô thang prưn ta kai. Ngăn păn chĕ tuôm mơng a vôm nê hô rai tip ñu ka chăp hô pô thang tuă ka ñu sam. Thun 2026 nê kăn Vĩnh Long hô 80 mơng a vôm hô răng năn ngă brŭ ta lam kuôn ka lin kăn chiu ka kŏ điêu sin hô kăn cha tai pă chŭp thang tuă. Lê ngiu ka cham tai pă chŭp ha rŭng, năn nư kăn tuă pă sơh kăn tuôm ha lâu prưn mơng nga chĕ tuôm pă chŭp ngă thang bi râu. Tuôm pô thang bi râu tŏp, năn ta nŏ pă chăng đĕ chăng kăn, plô tuă năn brŭ bi yan ơn ngai.